Miapuonuo teisozha nhie, u kenei se miapuonuo pete kelushüya. Uko Pope Francis, uko Holy Father pukecü, miapuonuo puo model kevitho sü Saint Joseph, Saint Joseph kemesau Jisu nuo puo. Puo kevi thenie se di, uko chatha chülie liro, miapuonuo puoe, share di, puo bu miapuonuo puo chünuo di puo kiekelieu puo sü meji volietuo kecü puoe pushü. Kerietho Saint Joseph, Joseph kemesau we, kekhrie puo puo, mha pete, puo mhatho mhachü pete nu, puo Jisu mu Maria puonie, puo rie share kecü nu, kekhrie rübei se di, puo mhachükecü, mu lhoukeshü shülieya. Kenieu, dieze, mhakipuorei puothuo medo chü mo puo. Ukepenuopfü sanyü vo di mhapuorei chü mokecü. Ukepenuopfü ki ketso zo chükecü. Ketso kecü rübei zo mo di rünyü di puo sü mejikecü, uko sü shülieya. Seu, puo Ukepenuopfü medo rüsakecü, rüsakelie sie kedakecü sü. Ukepenuopfü ki, puo die pukecü geinu mo di rünyülie di sü mejikecü, puo uko sü shülieya. Dieu, puotei pete nu puo puothuo puo lekerünuokecü. Puo Ukepenuopfü puo chükeshü themiakecü, mu puo kiekelie themiakecü, puo bu duo chünuo shi, süyo rübei zo mo puo mhakipuorei puo chau sünu tuo pata mokecü, uko sü shülieya. Süsie, puo mhatho mhachü ki rübei zo mo di, morei, tso keba ki rübei zo mo di, puo keze teiu nu zorei puo Ukepenuopfü pfhe rünyü zhü zokecü, puo mho ketso zorei Ukepenuopfü puo rüchükeshü puo sü rünyü di, puo sü mejiliekecü, uko sü shülieya. Thie, miapuonuo teisozha tei hau nu, uko Saint Joseph süla vor di, uko kikru nu süsü khe, sidi miapuonuo puo, morei miapuonuo pete, hau meho di, no kedipuo, n responsibility, n Kepenuopfü khapie n tsükeshü, n kimia n nuonuoko khakeshü sü, khapie n pesekeshü nu, tuo mhie di, chüya shi, morei sü meji, morei süko, rürie baya shikecü, uthuo ketso kesa keshü teipuo, chürivi nhie ikecü a le. Süsie, themia miapuonuo puoe puo rhie chü di mehoyakecü, puo nuonuoko bu khie merüta lhokecü, morei si u pfhenei dzü, morei ki dzü di vo, chatie chalako nunu zhü, morei khrükecümia chütuo lho di u rhie chü di, miakrünuo pete, bahurei u puonuoko u rhie chü di lhouyakezha ngu. Derei vor di, hayo puo, uko tso mokecü morei sünu thachü ba nhiekecü a lekecü kemhie. Miapuonuo puo zorei, morei kenie zorei, a cie ketso ngu moluo. U nuonuo bu sacrament nu volie morosuokecü, morei sacrament liepie u vie chülie morosuokecü, cia teicie süde puo parliete, morei class süde puo nu khorliete mu, a nuo bu cia communion tsülie morosuote, confirmation rei pielie morosuote, morei confession nu vo morosuote di, thie ketso a miapuonuo vor di, a ketsokecü, morei vor di u ki pukecü, u nounyü di vorkecü, a ngu moluo. Mia kekra ba mu cie, derei we catechism petha, morei confession, communion, hau petha ikecü teicie süre zie lhoukevor nu, cie ketso u Angamimia miakrünuo zocü, miapuonuo kecü, thie ketso vorkecü ngu mo, mu a ze kese mo. Sitse ba lievi, derei shikecü la a hayo ha pushünyükecü, chü mo kitsatie, mhasi mhale tsatie kidepuo we u nounyü shi, sü mhorei we u nuonuo, u kimianuo ruopfü la u nounyü morosuokecü, a sünuo ze kezashünyü. U krüko ki pukecü kemhie, thiedzü u krüko ki a puo tsanuoko, a puonuo ki pukecü, cü, u re tuo zhie liro, menuolie lo, tecu tuo ho, u cha meho menuolie shiya. Ciedo ro nuonuoko ro, ciedo krünuoko ro, tuo pate zhie ro nuonuo par di cha nu thalie di, apuo menuolie lo, apfü menuolie lo, tecu tuo ho, isi. La u responsibility shift chükecü, ngukecü hau, sü puotou mokecü. Ukepenuopfü n bu puo puo chünuo di, nuonuoko puo chünuo di, n kielie liro no sü puo puo chü morosuo bi, no puonuo chütasuo. Mu hau nu shift chülie mokecü, kedilie mo. Lanu, we Ukepenuopfü kiekeshü, u bu duo chünuo shi, we sünu lhou pevi se, lhou kezivi se, sü morosuo mo. U rhie chü di, Saint Joseph mhie di, u mhatho mhachüko nu zorei dietho, miatho, ciu shi zo monyü. Ukepenuopfü pfhe rünyükecü, mu uthuo chü kerünuo pie, u mhatho mhachü nu u bu chünuo di u kiekeshü, u pesekeshü sü, we menuo se di mu chü kezivi se pie Ukepenuopfü tsüshü morosuo bi kecü se. La thie u miapuonuo teisozha nyi keba hau nu, we Ukepenuopfü kepezie, u kekra lielho tha. Ukepenuopfü u krü khapie u tsükeshü, u krü bu kemezhie di, u theke shierkeshü, mhasi mhale pete khapie u tsükeshü, we se morokesuo pete khapie u tsükeshü, süko pete le sidi u nei thor tha. Derei, vor di, a nha pukeshü kemhie di, ruopfü chatha nu leadership hau ngulie mo kecü, Saint Joseph mhie di, morosuo de ro, puothuo sede di takecü morei puothuo morosuo di se par pu kezakeshü hau ngu moluo kecü la, uko hau sede shükhe, miapuonuo teisozha tei hau nu, vor di sacrament liepie u vie chülie, mu u nuonuo, u kimianuo, pete kielie di, vor di, shi, we morosuo ta kecü, u ruopfü la, u chü u mo la se morokesuo we, sü se di, kemethalie liro, kikrue Ukepenuopfü kikru puo chülietuo, mu Maria, Joseph, mu Jisunuo, thiedzü, u Nazareth nu lhoukecü kemhie di, u kikru pete Ukepenuopfü thedza nguliekeshü chüphrelietuo. Nieko pete pezie, a pfhe rünyükeshü la, ACYA krütako pete pezie, bahurei, nieko puotei hau khapie a tsükeshü la, nieko pete pezie. Ukepenuopfü bu za phripie, u Angami Catholic Union tsüphrüko pete tsüshülie, bahurei u puonuoko pete tsüshülie thenyü, nieko pete pezie. Hi, I love you, Apuo. Happy Father's Day. Apuo is my superhero. Happy Father's Day. Apuo, n kekhrieko la n pezie. Happy Father's Day. Apuo, Happy Father's Day. Happy Father's Day. To the world, you are a dad. To our family, you are the world. Happy Father's Day. Happy Father's Day to my father and all the fathers. Happy Father's Day to all the fathers who never say love but show their love for their family. Papa, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Anyone can be a father, but it takes someone very special to be a dad. Dear Dad, I wish you happiness and joy on this day. I will always love you.